Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kiban keadaan Syeki, sehat neuh kan? Alhamdulillah, Abia. Alhamdulillah, lôn ban Aceh, Abia. Alhamdulillah, sehat. Pacak anu ban Aceh, nan beurah-beurah ko, kan jak keunoe umur tu. Angge, tak ngontong lalé ban Aceh, ya, Abia. Dak jak pok ngon tu bukai ni. Sinan bak rumoh tu bukai ni, tapi. Kan, dia nyan bak posko kan, na sigoe-goe lôn lewat-lewat kan. Lôn kalon-kalon awak nyan. Cuma awak nyan kon dipeugah pakon han tamong dalam tim. Han, lôn peugah, lôn tetap independen lah. Benar. Tapi lam independen tetap mendorong pilih ukeue, Abia, dua boh kandidat nyoe jatuh kepada penyambung daripada almarhum Tu Sop, yaitu Syekh Fadil, kan, yang melanjutkan daripada Tu Sop. Jadi lôn kira ngon Om Bus nyan ka ideal plus lôn peugah. Nyan sosok yang ideal plus. Jadi meunan, Abia, yang jeuet lôn sampaikan, lôn na di Banda, meunyoe Abia lewat u Banda, jeuet tameuduek-duek. Meunyoe lôn kalau lewat keudeh, keudeh meunyoe lewat keudeh lôn piôh, Abia. Oh, gèt, gèt, insya Allah. Nyoe Teungku Syaki, saleuem hormat, Presiden DCRRA yang sangat mulia, memang hebat that, luar biasa. Nyan super elegan. Elegan. Okey. Tapi justru nyoe karena Abia nyan kan, Abia bi pencerahan bacut secara politik maupun secara politik agama meunyoe kheun Tu Sop. Lanjut, Abia. Yang penting, Syeki, tanyoe di dalam masa tahun berpolitik tidak boleh mengadu domba. Kita sebagai, kiban takheun istilah jih, mencari jalan menengah untuk kebahagiaan dunia dan akhirat. Itu yang paling utama. Adapun kita memihak di dalam berpolitik ini, kita lebih condong melihat mana di antara kubu itu yang lebih baik. Baik-baiknya di dalam perbuatan, baiknya di dalam orangan, baiknya di dalam perkataan dan percakapan. Meunyoe lam kawan göt nyan, meusa göt bak haba, leumai dua göt bak buet, leumai lhèe göt bak wibawa, leumai peuet, carông di bidang agama. Nyan nyang penting. Tapiléh geutanyoe teutap barang nyang beutôi, walau geutanyoe nyang kalah. Ingat, baru na fala. Beuna, Syeki. Kita harus memilih bukan yang menang. Harus memilih yang benar, supaya mendapatkan fala di akhirat nanti. Walau kita yang kalah. Ya, meunan. Apalagi ketika tapiléh, insya Allah nyan tayakinkan meunang. Ka meunan, Abi? Ha, meunyo ka meunang ka, nyan berarti pucuk dicinta ulam. Bereh. Ka jeuet nyoe watèe ka Abia deh. Nyang laén hana peue. Bah, karena Abia ban tamong. Kamoe ka lôn peugah haba 5-5 minit sapo, Abia, meunokon. Lanjut, Abia. Ya. Jadi harapan lôn bak mandum rakan-rakan, baik dalam room maupun di bawah, yang banyak tep-tep layie dan tepi-tepi, yang saya harapkan adalah kita harus berpihak kepada barang yang benar. Misalnya dalam berpihak kita kepada Mualem, ada benarnya misalnya 90. Ya, maka kita mendukung Mualem. Bila pun kita mendapatkan sama Om Bus 95 ataupun 91, maka kita lebih mendukung kepada Om Bus. Maka, harapan kami, seluruh pengikut-pengikut yang masing-masing daripada pihak yang bermasing-masing, baik droeneuh nyang neuikot rot Om Bus maupun droeneuh nyang neuikot rot Mualem, maka harus neuperhatikan, leumai sa, sepak terjang Mualem, apakah ke depannya itu membawa kepada berkah dan kemenangan untuk mulia agama dan dunia ini? Ya, maka utamakan untuk kemuliaan di akhirat nanti. Bila memang di antara mereka itu yang lebih menonjol untuk menonjolkan kepada akhirat, maka utamakan kita memilih kepada akhiratnya. Itulah yang terbaik. Kemudian, bila di dalam perjalanan masa sebelum pemilihan ini, yang dapat kita lihat adalah banyak kekurangan-kekurangan, banyak curang bercurang-curangan, maka kita jauhkanlah daripada mereka. Meunyo Super elegan, Abiya. Super elegan. Lhèe go payah kheun, Abiya. Super elegan. Nyoe plus, Abiya. Tambah dua teuk, limong. Super elegan, super elegan. Laju, Abiya. Ya. Maka harapan lôn bak mamandum menahan diri daripada hawa nafsu untuk mengharapkan sebuah kemenangan. Setiap pertandingan pasti ada kemenangan dan pasti ada kekalahan. Maka oleh karena demikian, saya berharap mencari barang yang benar, mencari jalan yang benar untuk menyukseskan di masa akan datang Aceh menjadi baldatun thaibatun rabbun ghafur. Ya, lagèe nyan. Maka lôn harap mamandum, theun droe bèk meupaké-paké, theun droe bèk meudawa-dawa. Tangieng kinerja dan sepak terjang para mereka yang bertanding itu baik, insya Allah kita mendukung. Tanyoe nyoe penonton, bukan pemain. Tapi tanyoe untuk mendukung hendak ke mana. Watèe tangieng di lapangan, meunyoe meu'en cot gatéh, itipak, ipoh wasiet, Ataupun tapeugah nyoe wasiet tuléh that-that maka pam ya poh. Nyang poh hanjeuet sihé. Ya, namun bagi geutanyoe nyang penonton nyoe. Lagèe. Tapi taeu nyang penonton nyoe, watèe meu'en gèt, dumpeue gèt, ibagi bola gèt, dumpeue gèt dan bahagia, teugalak di teuta. Nyan tanyoe piléh keu ureueng nyan. Nyan teuk teuka watèe woe teuba binéh lapangan, ceudu baju 50 thôn. Lagèe. Luar biasa, Abiya. Nyoe gohlom sapeue bèk na ureueng nyang, bèk na ureueng lawan, Abiya. Beusiroe. Nyan karakter-karakter hana demokrasi, Abiya, kan? Hanjeuet otoriter. Alhamdulillah, hana berhasil, ya. Oke, lanjut, Abiya. Ya, ka keunong keupiah, Abiya. Nyang meunoe, meudoa. Bèk salah-salah mat, Abiya. Biasalah satu nyoe. Nyan Allah, ya. Tunjukkan nyan. Ka. Nyoe hana bicara keu beurangkasoe lé. Nyang penting harapan lôn dari seluruh geutanyoe masyarakat nyang na di bumoe Aceh. Baik droeneuh daripada pihak manapun nyang droeneuh dong, nyang penting harapan lôn lah neupiléh barang nyang beutôi. Nyan lagèe harapan lôn. Cuma kiban cara taeu nyang beutôi. Seucara nur iman na bak até geutanyoe maséng-maséng. Na filter bak geutanyoe maséng-maséng. Nyoe beutôi, nyoe peumain, nyoe bèrèh. Hana itipak gatéh, bola gèt ibagi. Oh, nyan hana jak poh gob, hana jak poh wasiet, hana, hana jak ancam-ancam, hana jak ancam-ancam, ya. Nyan keuh ureueng nyan, peumain nyan dukung. Lagèe nyan. Nyang bèk tacaci maki keunoe keudéh, taadu domba keunoe keudéh, walaupun dalam thôn politik. Nyoe tapeugah alasan, nyoe lam politik, hana peue jeuet ngon. Bèk gara-gara leumo grop paya, guda cot iku, kaméng glé bèk gong, kaméng gampông keunong lawa. Luar biasa. Nyang biru. Gob ék politik, gob ék gubernur, tanyoe lop nuraka apa? Kita di penjara, kita di penjara lah, biar kata hai tu. Ka tinggal anu. Jroh, jroh that. Lôn bacut keunoe tanyong bak Abiya nyoe. Jeuet tanyong ju. Tanyong ju, tanyong ju. Deungon sapo jeuet tanyong ju. Abiya, droeneuh nyoe bupati soe tapiléh? Ya, Abiya. Peue Walid? Walid ka 10 thôn geuduek, meusapeue tan geupeugah i Meureudu. Ha. Nyoe toh tapiléh nyang beutôi, ya Biya. Ilôn pi ka trok ureueng nyan keunoe u rumoh. Kupeugah ilôn, lôn hana kupiléh droe, met jak bak lôn keu ilôn kah. Ha, bansa sit tapiléh, lôn nyang na perubahan bagi Meureudu kupeugah. Awak baru kupiléh, hana kupiléh. Kiban, Biya. Baroe Abiya lôn ka lheueh kugleueng nyan, baroe ipot angèn ka lheueh kugleueng lom mata droe neugleueng bak blang nan nah. Nah, ka lheueh kupeugah tiang-tiang, ka lheueh kuikat kayèe-kayèe nan, Abiya. Kan soe keudroe kan hana payah tapeugah kah? Nyang peugah beutôi, eh? Nyoe soe tapiléh nyang beutôi nyoe. Meunyoe lôn payah lôn ngieng lé peumain dua di antara kubu peumain nyan dalam masa sekali 24 jam bak surah ureueng main bola. Tapi bak surah ureueng pemilu ataupun pemilihan bupati, wakil bupati, gubernur, wakil gubernur, nyan payah tangieng 1 kali 30 hari. Bak debat nyan, nanti bak debat Abia, ya, bak debat kandidat, ya. Guna ni jih. Watèe taeu debat kandidat, taeu até, taeu, bèk sampai na lam kawan tu tareumpok, baper. Lagèe. Teungoh-teungoh. Nyoe nyoe inan deuh taeu. Deuh taeu göt ngon hana göt, deuh taeu akhlak budi pekerti yang mulia. Inan tampak dari raut wajah mereka semua. Menurut pandangan lôn yang bangai. Menurut pandangan lôn yang bangai, menjadi pimpinan yang benar di Pidie Jaya dan juga di seluruh bumoe Aceh Darussalam. Amin ya rabbal alamin. Luar biasa, Abia. Tapi menurut pandangan kacamata hati yang ka lheueh takalon, ubé na ureuëng kerja bak gobnyan, gobnyan kan golom pernah memimpin, kan? Dari muda hingga tuha. Begitu tuha gobnyan, geubi lom, geubi jih lom. Dari boh-boh minyeuk hingga na lah SPBA geuh, na geupasoe gas geuh. Karena pokok jih berkelanjutan sejahtera keu ureuëng-ureuëng ibu nyan. Di saat beliau belum memimpin, hanya memimpin perusahaan sendiri. Ya, nyan dum nan keberhasilan ureuëng-ureuëng di bawah gobnyan. Oke, oke, honesty, honesty, honesty. Oke, honesty. Nyan luar biasa. Nyoe takembali lilé bak diskusi kandidat gubernur yang ka na dua kandidat. Untuk mungkin sinan jeuet neutanyong bak Abia, menurut Abia bunoe ka geubi saboh istilah-istilah atau ijma-ijma yang mengarah kepada ureuëng nyang leubeh göt, tapi hana geutunyok nan ureuëng. Dan ureuëng droeneuh mungkin jeuet neupeukerucut bak Abia, nyan Abia jeuet sibagai acuan cit. Deungon kata-kata Abia, mungkin jeuet taikot lé tanyoe, kan? Meunyoe lôn ka lôn sampaikan Abia, Aceh Lawyer Club nyoe bak nomor sa Abia. Nyan ka lheueh lôn bi alasan-alasan meujeuem-jeuem dan meuuroe-uroe. Karena leumboi sa. Tapi ketika na ureuëng nyang peugah leumboi dua pun, hana masalah Abia. It's not demokrasi. Yang penting antara kita bèk karu-karu. Meunan Abia. Oke, nyoe lôn jok ilèe keu Super Elegan. Nyoe na Abia jeuet tanyong jawab ngon Abia dan ureuëng droe nyang laén-laén. Silakan, bèk ngon lôn sabe-sabe. Lanjut, Super Elegan. Atau nyoe Adinda Ubit, nyan Adinda Ubit nyan na gurèe. Adinda Ubit, silakan berbicara ngon Abia. Lanjut Abia Ubit, Teungku Ubit. Assalamualaikum Abia. Waalaikumsalam. Kaifa hal? Alhamdulillah. Jadi Abia kan memang yang marak identik 10 tahun terakhir selalu na kata-kata jual agama. Ya kan? Skala nasionalnya, kata nginya skala nasional kan. Tapi meunyoe lôn ngieng atas dasar Aceh nyoe memang dari zaman sejarah memang kiban tapeugah. Memang yang salah satu provinsi yang bahasa jih yang bertahan karena agama yang ka na di provinsi Aceh. Karena kekuatan unsurnya lah, akidahnya nah. Dan itu tetap terus harus dipertahankan hingga tetes darah terakhir. Berarti lagèe nyoe Abia. Iya. Memang tanyoe ketika berpolitik kita tidak menjual agama, tapi sosok orang yang dilahirkan dari pemimpin yang lahir dari politik harus memiliki agama atau akidah yang kuat. Setuju, Super Elegan. Setuju, Abia? Super Elegan, Super Elegan. Setuju, setuju, Abia? Setuju dah, ya. Lôn ka setuju. Lôn ingat kata-kata almarhum Tu Sop. Apabila kehancuran saboh-saboh wilayah, maka kita harus menggunakan agama untuk menyelesaikan masalah itu. Nyan lagak that. Lanjut, Abi, dua ni, lôn tutup mi dah, tapi lôn campur bacut nak lagèe mah. Lanjut. Ah, jadi kalau bisa dipeugah lagèe nyoe, Indonesia nyoe merdeka pih basa jih pertahanan terakhir ada di Aceh. Ah, Indonesia ni pertahanan terakhir ada di Aceh. Jadi kekuatan di Aceh tu unsurnya tidak lain tidak bukan adalah akidah agama. Ya. Jadi hingga saat ini Indonesia ni bertahan, salah satunya barometernya, fenomenanya itulah yang ada di ujung Sumatera. Meunyo dipeugah lé ureueng-ureueng nyoe kakak tertua. Jadi nyoe bèk gadoh, Abia. Ah, jadi nyoe bèk gadoh, Abia. Akidah nyoe makin seharus jih makin lebih kuat. Ya. Jadi, Jadi lanjut, lanjut. Alhamdulillah, Cubit, luar biasa. Nyan memang antara politik dengan agama tidak boleh dipisahkan. Mantap. Karena politik itu juga identik jih agama. Agama juga identik jih adalah politik. Maju Indonesia menang. Merdeka Indonesia berkat perjuangan alim ulama. Maka segala sesuatu yang ulama dikedepankan lewat berpolitik, maka kita wajib mendukung mereka. Lôn ulang tiga treuk. Seandainya Ayah Sop mantong geubri lé Allah Subhanahu wa Taala lagèe biasa, tidak akan dipanggil oleh Allah. Sungguh lôn garda terdepan untuk memenangkan Ayah Sop. Nah, itulah modal utama. Seandainya bukan nomor satu, bukan nomor dua. Ya, lagèe nyan. Kebetulan Ayah Sop geucok pulang lé Allah. Seandainya Ayah Sop geutamong rot Mualem, saya juga akan mendukung Ayah Sop, bukannya Mualem. Saya, seandainya Ayah Sop geutamong rot Mualem, tetap lôn sajan Ayah Sop, kon rot Mualem. Seandainya Ayah Sop geutamong rot Pak Bus, nyang seandainya udeb geubri lé Allah Subhanahu wa Taala mantong panyang umu na, lôn tetap rot Ayah Sop, bukan rot Pak Bus. Dan itulah bahasa yang sangat penting. Maka oleh karena demikian, para hadirin sekalian, di dalam ilmu berpolitik ada yang sangat penting yang telah dipesankan oleh Ayah Sop kepada saya. Mungkin kalau ingin untuk menjelaskan yang begitu lebar panjang, maka saya pun akan melihat buku-buku yang diberikan oleh Ayah Sop kepada saya. Karena waktu saya masuk dalam ranah berpolitik, saya lebih awal ditelepon oleh Ayah Sop, "Mau calon DPRA?" "Tidak bisa, Ayah Sop, saya nggak sanggup karena uang pun nggak ada, ilmu pun nggak ada." "Sini," panggil Ayah Sop. Dikasihlah di waktu itu buku. Kemudian, "Baca," kata Ayah Sop. Dan harus bergerak dari sekarang. Jangan sampai waktu dekat. Setelah kita kalah, mau menang lagi, harus bergerak dari kekalahan itu untuk mendapatkan kemenangan. Jangan mengharap kemenangan itu lewat mencari popularitas yang hebat, pangkat jabatan yang hebat. Tidak boleh. Kita adalah mencari kemenangan lewat sebuah keridhaan Allah Subhanahu wa Taala. Maka, kita masuk di dalam ranah politik bukan tujuan untuk pangkat dan jabatannya, tetapi kita masuk di dalam ranah politik adalah hanya semata-mata untuk mencari sebuah keridhaan Allah. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam banyak pula di dalam hidupnya berpolitik, siasah peperangan. Itu namanya ilmu siasah. Mungkin bèk habéh lôn tuan peugah, insya-Allah. Lagèe nyan, pajan-pajan teuk yang sangat penting, lôn tetap gaséh sayang kepada seluruh alim ulama. Ho nyang geupeugah lé gurèe lôn, lôn tetap mematuhi di atas perintah guru. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sebenarnya kan Pak Pres, Bang Honesty, meunyoe taleungoh haba Abi, haba Abi ya. Kamoe ho sebenarnya jih geuan. Peue masalah bupati, peue masalah gubernur. Cuma geuan private, dalam arti jih hana logis geupeugah inoe. Geuan geujaga posisi droe geuh. Ya, meunan. Geujaga posisi geuan. Hana mungkin belak-belakan inoe bak TikTok aja. Meunan menurut lôn simak dari bunoe perkataan geuan, Pak Pres. Ilong ban militer kan? Sorry, ilong buka mic ah. Yang terpenting Aceh nyoe beutetap tajaga. Bujek kekompakan, persaudaraan geutanyoe nyoe bèk putôh nyoe, nyoe beutadong beukong. Tapi gadoh untuk hal-hal nyoe fanatik buta tapi gadoh, gitu kan? Kan lôn piléh keunoe piléh keudeh. Lagèe lôn prediksi cit lôn peugah bak Pak Pres kan. Lôn prediksi kali nyoe yang memang lôn ngieng secara kekuatan nasional, skala nasional, kemenangan na didong bak Mualem, nyoe prediksi lôn. Ya kan? Ilong berbicara lepas inoe, sabab lôn hana fanatik buta. Ha, lôn peugah, oh na keunggulan inoe, oh na keunggulan ideh, gitu kan? Ha, tetap hal yang karismatik ngon familiar tetap na di Mualem didong. Oh, meunyoe tapeugah Mualem bangai, hancit. 20 tahun tetap geuhnyan, ketua nyoe, ketua jih, tetap dipakai. Ha, cuman sini yang membuktikan ini kesabaran, ketulusan, dan ketenangan. Nah, kalau di kompetisi ini gerusak-gerusuk, nyan akan, itu yang akan menentukan. Nah, kita lihat lagi di situasi untuk jajak pendapat. Nah, itu nanti akan sangat mempengaruhi. Jadi, lagi-lagi lôn peugah bak awak droeneuh mandum, nyoe tapeugah dah fanatik buta. Silakan mendukung. Silakan mendukung, tapi bèk tameulhô sabé-sabé ro tu. Malèe tu. Nyan beutôi. Nyan menurut Kak Sri Kandi, soe dah pilih kali nyoe, Kak Sri Kandi? Lanjut, lanjut. Kak Sri Kandi lé, Kak Sri Kandi golom peugah haba. Assalamualaikum nyoe, hana paih nyoe, karena batuk su ka gadoh nyoe. Kenapa peugah aju pun peugah aju? Peugah. Assalamualaikum, Abia. Nak dua peugah aju. Salam. Salam. Ilôn bak nena kon, tetap pada pendirian droe lôn, walaupun dipeugah nyoe peugah jéh lé gob, ilôn tetap Om Bus. Om Bus nyan berarti tanyoe kon tapiléh Om Bus, tanyoe teuingat keu almarhum Tu Sop. Nyang keu nyan nyang tapiléh. Nyang peureulèe lagèe lôn peugah beuklam na, tanyoe peureulèe agama keu aneuk bansa beujroh. Aneuk bansa nyang peureulèe beujroh. Meunyoe jroh agama kon jroh nanggroe. Ha, keu meunan Abia. Nyang keu nyan sang meunyoe Abia lom geuduek keu bupati, dari ateueh ulama sampai u yup ulama, sang geuthat indah nanggroe nyoe. Nyan keuh nyang tapeureulèe. Perubahan total sang meunyoe geuduek mandum ulama, geuduek dalam parlemen, beuna keu ulama mandum nyang atur nanggroe, nyan baru jroh. Setidak jih beumuphom agama, meunan. Nya, nya, terima kasih. Barosa nan lôn sajan Pak Bus nyang meusapat, atai uem Pak Bus ka ipeuék lé awak nyoe mantong boceh. Sangka Abia Meureudu kali nyoe ék ngon Pak Bus. Talakèe doa beumeuhasé Pak Bus, ya. Nyoe lôn pilek, Abia, hana jeuet that lôn peugah haba, na batok ndreuk, malèe lôn. Enggak, enggak. Ya, ya, ya. Kak Gandhi. Tapi Abia, Abia, tapi meunyoe baroe sempat terjadi Om Bus diék ngon Abia Jeunieb, nyan lôn 100% lôn dukung Om Bus. Oh, luar biasa. Saban lagèe droe tu. Amnesti kupiké Abia Jeunieb ék kah? Dudoe kah? Nyan 100% lôn dukung. Kupiké lôn jadi ngon Abia Jeunieb. Nyan nyoe Abia Jeunieb saban dua ngon Abia Meureudu nyan. Peue meunan? 100% lôn dang beking bak Om Bus kan. Meunyoe nyoe ka keuh teuseurah bak ureueng-ureueng geutanyoe, nyang penting bèk garu-garu lah. Ya, betul, betul, betul. Sampai gara-gara politik nyoe tanyoe ka hana tameutegur-tegur sapa lé kan. Ya, betul, betul, Teungku, betul, betul, betul. Sebab lagèe nyoe cit, masyarakat nyang memilih nyoe na padum boh tipe. Ha, ladôm-ladôm kan. Ilôn soe mantong nyang asai meuntri lôn PA. Ureueng jih beubrok jeuet, beuhan jeuet, meuntri PA. Nyan na model lagèe nyan. Óh lheueh nyan kon na hubungan famili. Adak beubrok that lôn, dak kupiléh hai syedara aku. Nyan meunan. Nah, jinoe bak payah tamita bacut pemilih nyang carông, memahami. Nyoe lagèe-lagèe tanyoe inoe lam TikTok nyoe oke lah, lagèe Abah Ron. Sabab tampake cah na peureulèe, tampake ma nyang duek pih gob, teupeue gob, kan, na peue teupeue pih. Nyang meunan, pemilih nyang carông nyoe nyang bisa menilai lagèe Abia peugah bunoe. Nah, nyang bisa menilai. Tapi meunyoe taajak pemilih memang ji nyang ka lagèe peugah bunoe tu, adak keu bagi bandat, tetap panglima, tetap panglima, tetap panglima ji. Beubrok that, beuancô that, beugok ji tetap panglima. Padahai ji hana teumeusapeue cit. Ha, lagèe nyan. Jadi, ya, meunoe. Tapi nyang di awak nyang mita ingin perubahan. Bèk di, bah kucuba ré Om Bus ngon Syekh Fadil. Kadang mungkin ék geuba Aceh nyoe leubèh maju. Tapi deh Om Bus lagèe nyan. Jadi, piléh teuh nyang seunang. Ya. Taikot teuh nyang meunang. Meunyoe ka meunang, wajéb taikot. Ya, lagèe nyan. Meunyoe ka talo, wajéb tasurot. Ya, lagèe nyan. Bak gaki nyang teudot bèk taboh gaca. Bagi geutanyoe nyoe, nyang peunteng niat baik. Nyang bèk sulet-sulet. Meunyoe sulet keu pangkai, kanjai keu laba. Nyang tapiléh meuseu Ombus, nyang tacom Mualem. Tacom keu Mualem, nyang tatuléh Ombus, nyoe lah hanjeuet. Lagèe nyan. Betul, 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 ya, betul. Penting kebenaran dan kejujuran di dalam bertanding. Nyoe adalah salah satu jalan daripada tanda ridha Allah. Meunyoe hana, habéh di teungoh uroe, uroe akhé teungoh. Nyoe tanyoe habéh di mandum. Islam hana kong lé akan say and you goodbye min Serambi Makkah. Ha, lagèe nyan. Memang kai teubiet bahasa say and goodbye nyan ka beureh, ya. Cuman ya, nyang hana paih BO kata-kata jih, tapiléh toh nyang ka meunang. Nyan hana setuju gitu. Kan tapiléh toh nyang meunang. Tapiléh toh nyang seunang, taikot toh nyang meunang. Ah, nyan baru beutôi. Nyan baru beutôi. Nyang keu jeuet deungoe beugöt. Ya, bila kan? Nyoe peugah cit kan. Jadi lagèe nyoe, mata udah hanjeuet tahindari, punyueng hanjeuet tahindari. Ureueng-ureueng geutanyoe hana tapeugah, nyoe neupeugah ureueng Aceh susah, ureueng Aceh miskin, apa segala macam kan, hana. Ureueng Aceh nyan kaya prinsip, kaya mental. Nyan nyang bèk gadôh. Saat berprinsip ureueng Aceh nyoe hanjeuet beukacau. Ureueng Aceh kan prinsip, pasti prinsip. Dan ureueng Aceh nyoe ka carông jinoe. Na pun jih secara gadget, secara handphone, jeuet dingieng sosial media, berita-berita. Jadi, hana pakai tapeugah bahasa jih, pubrok nyoe, pubrok jih, hana pakai. Ka carông-carông ureueng Aceh dong. Ya, jadi dari zaman ke zaman ka carông. Cuman, meunyoe tangieng situasi jinoe kan mungkin 50 thôn watèe, umur 50 thôn watèe, dalam penggunaan HP mungkin hana, gitu. Mungkin informasi yang kurang dapat. Yang tapeugah agak kurang informasi kan, dan tapeugah haba hana carông. Kurang mendapatkan informasi. Tapi, lawét nyoe umur-umur 50 ka menggunakan Android mandum. Ya. Jadi meunoe, Cubit, alhamdulillah kan. Meunyoe ureueng Aceh takheun ka le carông-carông kan. Memang untuk kali nyoe, nyoe tapeucarông droe teuh bak nyang beutôi. Bèk tapeucarông droe teuh bak nyang salah. Lagèe keujadian jameun watèe masa Nabi, peureté kaum jahiliyah nyan carông that-that. Bak carông, bak nyang salah. Adapun bak nyang beutôi hana salah. Oh, hana, hana. Adapun bak nyang beutôi nyan hana, hana soe piléh di awaknyan, hana soe galak i. Nyan. Sebab ata nyang beutôi hana carông. Nyang carông bak ata nyang salah. Nyan peureté kaum jahiliyah baroe jih. Maka oleh karena nyan, nyang harapan geutanyoe uroe nyoe adak jeuet, meuseu bèk dawa-dawi, leumèe dua bèk kheun meukheun, leumèe lhèe bèk na reukam piti nyang brok-brok, sehingga jeuet keu adu domba di antara satu sama lain, meutakheun blah nan ngon blah noe hana göt. Nyan awak blah nan, nyan awak blah noe. Nyoe awak kèe, nyoe awak kah, maté ma kèe, hana lé kajak bak ma kah. Bèk meunan-meunan lagèe. Maka harapan lôn, tameujroh-jroh. Nyan, man lôn ulang biôh ata Cubit peugah meunoe phôn. Watèe masa lôn duek inan bak Ayah Sop, watèe lheueh Ayah Sop neuwoe, kira-kira uroe keulhèe, malam uroe keulhèe, troh lah Ustaz Fadil Rahmi. Oh, uroe troh. Ya, watèe nyan. Lôn deungon lôn duek-duek inan bak tenda inti. Deungon preh-preh jamèe. Duek ngon Abi Haji Niek. Aneuk Ayah Sop, troh lah Fadil Rahmi. Jadi, meunurot lôn teupeue ilèe seulapeh, Ustaz Fadil Rahmi nyoe hana geuprogram keu droe geuh untuk ék calon wakil gubernur. Geukheun lé ayah, lé Abia Ruhul Mudi. Kheun bak lôn, "Abia, kiban? Nyoe Ustaz Fadil Rahmi nan duri nyoe." "Hai kiban nan duri lôn peugah lôn. Gobnyan anggota dewan DPR RI awai." "Peue DPD awai?" "DPD ya." Nyan lagèe nyan. Lagèe nyan. Meunyoe seandai jih gobnyan jeuet keu wakil gubernur, kiban pendapat droeneuh? Lôn jaweueb ilôn. Meunyoe geukheundak lé Allah Taala jroh, bak lôn pih lôn ikot barang nyang jroh. Meunyoe geukheun lé Allah Taala, Ustaz Fadil Rahmi nyan jeuet keu wakil gubernur, bagi lôn jeuet. Sebab pakon? Keu depan hana pasti tateupeue lôn peugah ilôn. Soe nyang sebenarnya nyang jeuet keu gubernur ngon wakil gubernur di bumoe Aceh? Meunyoe bak ileumèe Allah, cit ka awai geuteusoe soe nyang akan teujadi meujadi gubernur. Baikkah ia, burukkah ia, Allah Taala ka awai neuteupeue untuk keudepannya. Boh ka jeuet bèk le that neupeupeue nyang geutanyong. Meunurot droeneuh kiban? Meunurot lôn, ateueh nama ka geukheun lé ulama jeuet, bak saboh jih hana peue-peue. Lôn rela cit, nyan lôn siap cit untuk mendoakan supaya jadi sukses di dunia dan di akhirat. Nyang meunan lôn peugah, "Amin," geuseuôt Ustaz Fadil Rahmi. Ha, lagèe nyan teuh lheueh pembicaraan nyan. Dudoe geupeugah lé Ustaz Fadil Rahmi, "Hai Abia, nyoe kamoe lôn hana cocok sagai, oh, hana mungken lah pengganti Ayah Sop nyang geugeurok geuh." Tapi dudoe bak dudoe lôn teupeue-teupeue, beutôi geupeukong lé ureueng nyoe nyan. Beutôi geupeukong. Ustaz Fadil Rahmi memang meureundah diri gobnyan. Adak jeuet bèk lôn, adak jeuet bèk lôn, adak jeuet bèk lôn. Rupa-rupa jih, watèe lôn teupeue sigoe, lewat geu-WA lé ureueng nyoe lam grup tu, bahwa ka pasti Ustaz Fadil Rahmi merupakan pendamping Ombus. Bagi lôn, lôn meudoa mantong, "Allahumma in kana khairan fa'atihi wa in kana syarran fa'ab'idhu li." Meunyoe memang nyan jroh, ya Allah, ya Tuhanku, neupeujroh, ya Allah. Meunyoe memang hana gèt, ya Allah, ya Tuhanku, ya Allah, Tuhanku, kiban nyang gèt bak droeneuh untuk kedepannya bumoe Aceh Darussalam nyoe, ya Allah. Nyan sagai na lôn meudoa ilôn. Nyan meunan jih. Nyan meunan cubit. Siap, siap, siap. Betul, betul, Abia. Sekarang jinoe nyoe kan kiban cara memenangkan hati rakyat. Mempeugèt hati rakyatnya nyaman, damai, tentram. Jadi hana lé pakai cara-cara kekerasan, cara-cara gertak keunoe gertak keudéh. Nyan yang harus dipelajari. Ah, nyan harus dipelajari. Humanis, humanis. Jadi rakyatnya tenang, aman geuh, dak geupiléh-piléh nyaman geuh, gitu kan. Nyang memenangkan hati nyan, nyan kiban cara dipeugèt kedua belah kubu nyoe. Cara-cara berkarya, apa nan jih? Berkreasi di lapangan kan? Nyan, nyan. Nyan, dan nan jih geuh berkompetisi merebut hati rakyat. Jadi meunyoe merebut hati rakyat, ka tateupeue peue langkah nyang jitacok kan? Kira-kira lagèe nyan, Abia. Nyan, nyan. Jadi kan, nyang bèk, nyoe nyang bèk that-that, nyang bèk, nyang bagi lôn, nyang bèk, tanyoe wajéb jak bak TPS. Huköm peumilihan wajéb geutanyoe tapiléh. Dan na phala saboh langkah nyang talangkah untuk tajak bak TPS. Niat baik untuk tapiléh pimpinan nyang gèt meunurot geutanyoe, tajak piléh masalah. Lheueh tapiléh dudoe salah, nyan tanyoe hana beureudosa. Ya namun saboh langkah nyang talangkah untuk tajak piléh, nyan phala geutuléh lé malaikat. Ya lagèe nyan jih. Lam bèk sampoe meucawo-cawo. Nyoe lam bèk. Lam bèk adu domba, lam bèk caci maki, lam bèk fitnah memfitnah. Lam bèk takheun pihak reunoe ngon pihak reudéh, nyoe bèk. Siban cit, kiban nyang gèt bak Allah. Nyan meunan. Geutanyoe mandum, sebab peumilihan nyan teutap rahasia. Bèk na soe thom, bèk na peue nakheun soe buka nyang kon-kon. Dan bèk na geutanyoe gara-gara ibi péng biôk ka keunan, bèk. Jadi, masalah jih teutap peumilihan di ateueh hati nyang tulus, ikhlas, serta bijaksana di dalam hatinya, tidak mau memihak kepada orang yang memberikan uang. Nyoe nyang penting. Kiban cit, ya, piléh teuh nyang, piléh teuh nyang galak. Ya, lagèe nyan. Tasipak bèk peue nyang hawa. Ya, laén. Tameu'en bèk keu galak-galak. Ya, lagèe nyan. Bèk tateumeunak beuranggoho nyang tasapa. Ha, mungken lagèe nyan bak ulôn tuan. Nyoe lôn pih ka toe ngon leuho, lôn tuan lakèe meu'ah, neupeutrön lôn tuan almarhum, meunoe lam payah ilôn almarhum, ilôn neuk peugah haba ngon almarhum yôh. Nyoe peue almarhum asli, peue almarhum pura-pura. Lôn, aku nak almarhum pura-pura. Assalamualaikum, Abi. Salam. Abi. Abi, dah, Abi. Alhamdulillah, sehat. Kurang sehat, Abi, yo. Kurang sehat, no. Teungoh luwa, Abi, sehat, no. Nyoe pat teungoh luwa, sehat, nah. Cuman akun almarhum baru, ko, pakan baru level 2, ya. Apa ni level 2, Abi? Tanya ke level 22, Abi. Mana na level? Apa ni 22? Yang nak cilok madu-madu, mau tulis level 2. Jangan ambil level 2. Ada level lain, Abi, ya. Oh, ya, almarhum kawe, almarhum kawe.